Kitabu cha Athawali, muryango ni wa 4. Abomu kahi za uthawali wa Selemani. Bai muthawali Selemani akiithawala ntsi yosi ya Iziraeli. Aa ndo mariokala maofisaa kahi za uthawaliwe: mulombi, Azaria mwana wa Zadoki; andhishi, Elihorefu na Ahija, ana a Shisha; muiki wa kumbukumbu, Jehoshafati mwana wa Ahiludi; jemedari, Benaya mwana wa Jehoyada; alombi, Zadoki na Abiathari; muimirizi wa abomu a majimbo, Azaria mwana wa Nathani; mulombi na muadhi wa muthawali, Zabudi mwana wa Nathani; muimirizi wa nyumba ya muthawali, Ahishari; muimirizi wa kazi za lazima, Adoniramu mwana wa Abuda. Kidza Selemani wakala na abomu 12 a majimbo kahi za ntsi yosi ya Iziraeli. Aa ndo mariokala makireha chakurya cha muthawali na cha at'u a nyumbani mwakwe. Kila mumwenga wamboza chakurya cha mwezi mumwenga kila mwaka. Gaga ndo madzina gao: Beni-Huri, ntsi ya mirima ya Efuraimu; Beni-Dekeri, midzi ya Makazi, Shaalibimu, Bethi-Shemeshi na Eloni-Bethi-Hanani; Beni-Hesedi, midzi ya Arubothi na Soko, na ntsi yosi ya Heferi yere ni ya kwakwe. Beni-Abinadabu, ambaye wamuhala Tafathi mwana wa Selemani, lalo rosi ra Dori; Baana mwana wa Ahiludi, midzi ya Taanaki na Megido, na lalo rosi ra Beth-Sheani, kuhakana na Zarethani, ts'ini za Jezirili. Kula Beth-Sheani muhaka Abeli-Mehola, kuvuka Jokimeamu. Beni-Geberi, mudzi wa Ramothi-Gileadhi, hamwenga na vidzidzi virizhokala Gileadhi, zha Jairi mwana wa Manase, hamwenga na jimbo ra Arigobu ko Bashani, na midziye mibomu 60, iriyodengerekwa ni kuta, na miryango mibomu ya ng'andu. Ahinadabu mwana wa Ido, jimbo ra Mahanaimu; Ahimaazi, ariyemuhala Basemathi mwana wa Selemani, lalo ra Nafutali; Baana mwana wa Hushai, eneo ra Asheri na Beolothi; Jehoshafati mwana wa Parua, eneo ra Isakari; Shimei mwana wa Ela, eneo ra Benjamini; Geberi mwana wa Uri, eneo ra Gileadi, ntsi ya Sihoni muthawali wa Amori, na ntsi ya Oji, muthawali wa Bashani. Iye ndiye ariyekala kilongozi hakeye kahi za jimbo riro. At'u a Juda na Iziraeli were ni anji here mitsanga ya pwani, marya na kunwa, na makikala na raha. Bai Selemani akithawala athawali osi, kula wo muho wa Yufurati muhaka ts'i ya Afilisiti, kwenderera vivi hatha muhaka wa Misiri. Ts'i zizi zosi zamuhumikira Selemani, na kumup'a kodi maishage gosi. Chakurya cha Selemani cha kila siku were ni kori 30 za unga mutsunyu, na kori 60 za ngano, ng'ombe 10 za kuhenda kuriswa changani, ng'ombe 20 za kurisa zenye kawaida, ng'ondzi 100, hamwenga na upala, na k'ulungu, na k'uk'u wa kunona. Vizho ni kwa kukala were anathawala ntsi zosi na athawali osi a upande wa mutserero wa dzuwa wa uwo muho wa Yufurati, kula Tifusa hatha Gaza, na akikala na dheri na ntsi za pande zosi. Kahi za maisha gosi ga Selemani, Juda na Iziraeli zakala na usalama. Kula Dani hatha Beerisheba, kila mut'u wakala ts'ini za muzabibuwe na mutiniwe. Selemani wakala na mabanda 40,000 ga farasi a kuvuha magari, na ahirika a farasi 12,000. O abomu a majimbo mamurehera chakurya muthawali Selemani, na at'u osi mariokudzarya kwa muthawali. Kila mubomu wa jimbo wareha chakurya kwa mwezi muzima, kila mumwenga na zamuye. Mahakikisha kukala k'ahahunguka kit'u. Kila mut'u pia wahirika mere na nyasi za kurisa farasi, na nyama a malo hao mariokala, kila mut'u kwa zamuye. Mstari wa 29. Nguma ya hekima ya Selemani. Mulungu akimup'a Selemani hekima na akili nyinji sana. Marifa ga kwakwe gere ni manji here mutsanga wa pwani. Hekima ya Selemani yere ni nyinji kushinda at'u osi a mwambolero wa dzuwa, na kushinda hekima yosi ya Misiri. Iye were ana hekima kuashinda at'u osi. Were ana hekima kumushinda Ethani Muizerahi, Hemani, Kalikoli na Darida, ana a Maholi. Na ngumaye ikitsalalira kahi za ntsi zosi zirizokala zidzaidengereka yo its'i ya kwakwe. Watila ndhuma 3,000 na maira 1,005. Waeleza habari za mihi kula muerezi wa Lebanoni hatha muhisopo umerao ukutani. Kidza akinena habari za nyama na za unyama wa mahaha, na nyama a kuhambala ts'i na samaki. At'u a mataifa gosi na thawali zosi za urumwengu, mariokala masikira nguma ya hekima ya Selemani, mahuma at'u kula mataifa gosi makidza ili masikize hekimaye.